Kena bagem eda, eda Mamak David. Ula ndai tertuli-tuli beru edana nindu. Sehat kami kerina tadingkenndu. Kam bagem turang eda, tamper toto kerina, gelah kami kerina, anak berundu, bere-berendu pe kerina, sehat mejuah-juah kerina, ras kam pe kerina bage. Selamat jalan dagena edaku. Seh kam ku rumah Bapa i Surga eda. Jadi pendoa kami kam. I doni enda pe rusur itotokenndu kami adi sakit. Seh pe kam Surga doakenndu kami. Sehat kami kerina. Penari nambah isa gelege. Perpulungen si erceda ate, jenda kutujuken man impal kami David ras Yogi. Sabar kam adekku, leben igejapken kami perasaanndu e, adina kami, bapak kami pe lanai lit, mamak kami pe lanai lit, dek. Jadi, sama-samalah kita menyayangi mama, supaya mama pun sehat-sehat. Kalian pun adek kami di mana pun berada, sehat-sehat, tutus atendu erdahin duana ya. Untuk mami pun, selamat jalan mami. Jadilah pendoa bagi kami, bebere mami, kempundu, anak-anakndu semua, di mana pun kami berada. Tenanglah di Surga mami, kirim salam kami sama mamak kami. Enggo meriah akapndu mami jumpa ras nande kami Surga. Aku pe la gedang rangsa, tambahi Bapak Septa. Bujur bas kesempatan enda, perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Enda langsung kutujuken man impalku, man silih, pikir, tetap kam semangat, tetap kam erpengendes man Tuhan. Bicara ra pe la reh, mama nguda, ambil saja segi positifnya, ola negatifnya. Sebab la banci putus hubungan kena, tetap kena berkomunikasi. Sebab bolang yang di Bandung tentara, kalian pun juga dong tentara dua-duanya. Biar tetap kalian sukses dan selalu. Kalaupun nanti kalian pulang ke Kalimantan, mau jiarah ke kampung, ke kampung itu tetap juga kam jiarah ke Pasar Tiga ya, ke tempat opung. Nah, itu yang hanya pesan kila sama kalian berdua. Tetap kalian semangat ya. Bujur bas aku nari bengkilandu anak beru menteri Pasar Telu nari. Eda, selamat jalan edaku. Enggak kam suntik lagi mamak kan eda. Enggak kam suntik lagi dia narabian kan eda. Sehat kami semua kam tinggalkan. Sehat abang. Permen kami semua. Sehat kami eda. Bujur. Si erceda ate, sinihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, sada pe la ipilihi kami, sinihamati kami, kam kerina puang kalimbubu kami, rikut puang ni puang. Puang ni puang kalimbubu ni kami, jenari, man David ras Yogi, pedua-dua ukur, sebabna leben nge kunanami la erbapa la ernande. Aku kin pe langa kerah iluhku i bas matangku e, enda ka kepeken bandu mami. E maka dekku, duana kena, rikut ras eda. Usurlah kena komunikasi ras Mama Tengah. Sebabna Mama Tengah e langa botehna kal genduari uga e. Latih tuhu, aku kin pe latih kuakap natap ia. Enggo Ma Tengah. Kulik kari. Kutatap ayondu e Ma Tengah, la siat pusuhku. Sabap aku kin pe getem denga kal nge i bas pusuhku e. Getem nge. E maka Ma Tengah. Em, si kutanta. Sehat kal kam da Mama Tengah. Sehat kita. Ula gendang. Ula. Cina. Wai. Hei maka mami. Selamat jalan mami. Seh kam ku rumah Bapa i surga. Alo-alo, mami kami nandikero. La kepe kam ngasup sirang ras nandikero ku ndai mami Tengah. Selamat jalan, Mami. Seh kam ku rumah Bapa i surga. Bujur. Pertama-tama lebe sikataken bue bujur man Tuhan, sebab ibereken denga kesehaten ras kesempaten man banta, maka banci kita pulung i bas jambur enda alu la lit kekurangen sada kai pe. Sinihamati kami kam, kalimbubu kami, Sinuhaji mergana, apai pe kam la erndobahen. I jenda kami ngerana i bas tegun anak beru, anak beru menteri sipemeren. Maka nina kami man Mama Tengah, sabar-sabari ma, aminna gia mami lanai rumah. Bage pe man adek kami duana, ntah la gia tandaindu kami, sebab kita jarang jumpa, dekku. Jadi kami turangndu, em kap anak bibikndu si Namo Pinang, Jaba, Salang Tungir. Endam kami i jenda. Jadi ning kami pe man bandu, dekku, bagi kata si arah lebe nai, dekku, usur teleponi bapak, gelahna malem atena, aminna la gia kari ras kena jenda tading. Mami Tengah, selamat jalan. Ula ermorah-morah, tadingken sangap tuahndu man kami kerina bere-berendu i rumah. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibarem bujur ras mejuah-juah. Sihamati kami, kam kalimbubu kami kerina, ras puang kalimbubu kami, Sinuhaji mergana. Jadi, man bandu kalimbubu kami, man Yogi ras David, i ja bas perdalanen kegeluhen kita manusia, enda enggo itentuken Dibata kerina. Jadi enggo ndauh perdalanenndu. Kitik-kitik nari kena lahir i Bandung, mbelin i Timbang Lawan. Em turi-turin geluh, sidalani kena ras mama ras mami. Jadi bas enda kerina i bas perdalanen pendampingen mami man kam kalimbubu kami, em kap kam bas tergelar anak bas jabu Sinuhaji mergana, kena duana ras turangku kari, enda me lit mbelin tanggung jawab man kena. Mami e perlu denga pendampingen man bana, terutama bas doa. Selaku kita umat Katolik, mami e butuh doa. Semalna kita kalak Katolik, lit misa arwah. Nah, enda me perlu ipikirken kena uga dalanna gelah banci sikerjaken. Jenda me doa yang sempurna menurut keyakinenta man Dibata. Jadi bas enda perdalanen kena cukup ndauh, sada Jawa, sada Kalimantan. Jadi atur kena uga waktuna maka banci enda terlaksana kari. Mama lanai butuh ukurkenca se. Jadi kena dua ngenca. Kami anak beru menterindu siap i ja aturndu. Se ena me tanggung jawab anak man orang tua. Bage pe sangkep nggeluh kerina. Ia hanya doa nari ngenca. Labo perlu kita tiap wari ziarah, tapi doa. Nah, menurut keyakinenta, mami enda ia bas api penyucian. Perlu iangkat jenari ras dampingen doa, khususna anak i bas jabu, bage pe sangkep nggeluh. Nah, jadi enda mohon renungkenndu senda, gelah banci pertendin mami enda tenang ras Dibata Bapa i surga. Jadi, man bandu ma, i ja bas perdalanen selama kam tading i Medan, khususna Timbang Lawan Pasar 6. Kam mbelin-mbelin memang Timbang Lawan, tapi perjuangenndu mere i Bandung. Pengalamen nggeluh enggo segala macam enggo alamindu. Maka jenda arap kami ma harus kam mampu. Ula bagi si gundari dah kami. Kidah lemas gote naring dagingndu. Yakin kami kam mampu. Sebab kam beluh rusur ngataken man kami bere-berendu, adi kita ndeher Dibata, pasti kita megegeh ngasup ndalani kegeluhen si uga pe nindu. Mami ndai enggo seh perlajangenna bas doni enda. Enggo seh waktuna ia berkat ku Dibata. Jadi kelengen ngate Dibata nandangi mami enda sang kita gundari si nggeluh bas doni enda. Maka pasrahken mami enda berkat ma. Gelah perdalanen pertendinna pedas seh ku Dibata Bapa. Jadi ja pagi ukurndu perlu teman, erlebuh kam man kami anak beru menterindu. Ras kita. Sebab kegeluhen enda kita seh waktuna harus kita berkat. La lit manusia si tading kekal bas doni enda. Hanya nime waktu ras nigan. Maka kita seh gundari gelerenndu. Kami ka mbereken kata gegeh man bandu. Seh ka kari waktuna bas kami, kam ka mbereken kata gegeh man kami. Maka bas enda ma megegeh kam. Adi kami la ngasup mbereken kata pergegeh, kata apul man bandu. Dibata ngenca, alu kam nggit ngaloken kerna kai kata Dibata bas pusuhndu. Memang gundari la teraloken kita secara manusia. Sebab kam nge si kebenen kal. Sebab kam teman dekat ras mami enda. Bagi kalimbubu kami duana Yogi ras David pe kebenen nge. Tapi lebih merasa kebenen nge mama enda. Nah, jadi enda me pesan kami anak beru menterindu, ya, sada arihndu gelah i bas tanggung jawab gia kula lanai rumah, tapi pertendin tetap rumah. Kai tanggung jawab kena duana, perlu ena inget kena. Kai keyakinenta, kai agamata, jalanken. Jadi ena me harapen kami, gelah banci seh bagi sura-surata, Dibata pe tetap mendampingi kita. Jadi ena me kata kami bas kata anak beru menteri. Bas aku, arah aku sitik, tujuken ku mama, mama tengah, sabar kam, ya, Ma. Waktu itu pun, mama pergi sakit-sakit kam datang. Sehat-sehat kam, Ma. Jangan sakit-sakit. Itu juga untuk timpal kami, David dan Yogi. Sehat-sehat kam, Pal. Jangan lupa kasih kabar, telepon ke mama di kampung. Bage me arah aku. Bujur i bas kesempatan enda. Man kam anak beru kami kerina la ipilih kami. I ja anak beru kami, la kam erlatih-latih, lako ngepkep kami kalimbubundu. I bas si enda anak beru kami, Tuhanlah si mbereken pasu-pasu man bandu. Bantundu kal kami alu mehuli alu serta tutus atendu kerina. La lit kam si panjang punjuten, mba ngepkep kami kalimbubundu. Bagem kerina kam anak beru kami. Jenari ndai enggo isehken kami man bandu anak beru tua kami, si kin pergatgat. Enda dekam, labo ipilih kami kam apai anak beru kami si pasna lang. I je kin pasna bage saja. Oh, ai. Ula kade kam ndu, ia, mama bage-bage bana, la bage. Bage ka kin ia bentukna. Jadi ula kam gelarna si panjang punjuten, bage bentukna, jenari kerina man kam turang kekelengen kami, beru Sinuhaji, beru Tarigan, beru Perangin-angin, kerina kam turang malem kal ateku ibahanndu turang. La lit kuakap pandangen sitik pe ibahanndu. Sitik pe lang, rikut bere-bere kami kerina, numpak kam kerina. Jadi bagem anak beru kami, pisau ntelap kami, ai tuhu-tuhu kal aku ngatakenca alu pusuh si la lit terganjangen kataken bujur selain si deban, lang enggo bage kubelasken man bandu. Di atas bujur nari enggo ibelasken man bandu kerina. Soalna la idah kami erlatih-latih kal kam kerina. Ngepkep kami kalimbubundu. Jadi bagem kuakap ia, i bas kami kalimbubundu pe mbue nge enda kesalahen ibahan kami man bandu. Tapi i bas kesalahen kami la inilaindu, la ipontenndu. Bage ka kin nge mama-mamaku ai, bage ka kin nge silihku ai, bage ka kin nge kerina ia atendu. Jadi alokenndu alu mehuli. Bage ka kin nge turangku ai atendu ka. Jadi bagem ning kami sitik, Tuhan si mbereken pasu-pasu kerina man bandu anak beru kami. Gelah kam pe sehat-sehat jenari ku lebe, gelah ngasup kam nampati kami i